สบายดีกันยามเช้าเด้อพี่น้อง ข้อยนี่ตื่นสวยขนาดเลยมื้อนี้นะ คันผัวบ่โทรหาก็คือสิตื่นสวยกว่านี้ว่าซั่นซะ มื้อนี้ผัวโทรมาหาตั้งแต่ 11 โมงเช้าพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยคิดในใจว่าโทรมาหยังเช้าแท้ เสียงโทรศัพท์ดังติ๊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 ง ตื่นมาทั้งสะเดิดตื่นกับปานนั้นแหละ ตื่นมาแล้วก็ค่อนข้างจะตกใจ ยังมีการเว้าใส่ผัวผู้ใด เจ้าคือโทรมาหาข้อยแต่เช้าแท้ว่าซั่น ผัวว่าเบิ่งโมงดู มันจักโมงแล้ว พาดติโทพี่น้อง เมื่อคืนนอนบ่ค่อยหลับปานใดว่าซั่นซะเนาะ มื้อนี้ตื่นมาประมาณ 11 โมงกว่าพี่น้อง เกือบเที่ยง แต่ว่างานบงงานบ้านกับข้าวกับน้ำก็แล้วหมดแล้วล่ะว่าซั่นซะเนาะ มื้อนี้ก็สิตื่นมาแล้วก็กินอาหารเช้า แล้วก็สินั่งพักผ่อน เตรียมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเอาไว้ว่าซั่นซะเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็มีข่าวดีสิมาบอก ผัวโทรมาแต่เช้า เว้าแล้วก็สิมาเว้าเรื่องผัว ผัวโทรมาแต่เช้า ผัวว่าหัวหน้าเจ้าโทรมาให้เจ้าไปเริ่มงานวันที่ 7 เดือนหน้า ตี 5 ฮอด 11 โมงเช้าพี่น้อง ก็ประมาณ 6 ชั่วโมงเนาะ ข้อยก็เลยแบบว่าแม่นแท้วะ แม่นแท้ว่าซั่น ข้อยก็ฮ้างตื่นมาแล้วก็มาล้างหน้าล้างตา บ่แม่นหยังใด รับความโชคความเฮงความปังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเนาะ พอเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ เฮ็ดงานค่อนข้างน้อยชั่วโมงว่าซั่นซะ แล้วทีนี้ก็อีกอย่างก็เฮ็ดงานเนาะ 7 มื้อ เฮ็ดงานไปแล้ว 8 มื้อ เพราะว่าหยัง เสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ดงานว่าซั่นซะ แต่ว่างานใหม่ที่ว่าข้อยจะไปเริ่มเดือนหน้าวันที่ 7 นี่ก็ จะบ่ได้เฮ็ดวันเสาร์อาทิตย์พี่น้อง เฮ็ดจันทร์ฮอดศุกร์ ก็ประมาณ 6 ชั่วโมง มื้อละ 6 ชั่วโมงว่าซั่นซะเนาะ แต่ถามว่าอยู่ได้บ่ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงนี่ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดอยู่กับลูกกับครอบครัวจั่งซี้นะ ก็ถือว่าโอเคแล้วได๋ เพราะว่าปีที่แล้วเนาะ ข้อยเฮ็ดงานทั้งอาทิตย์เลย 7 มื้อ เฮ็ดงาน 8 มื้อ เพราะว่าต้องกลับมาเฮ็ดงานอยู่บ้าน ข้อยก็เลยบอกว่า โอ้ ได้เฮ็ดอาทิตย์หนึ่ง 5 มื้อ ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วพี่น้อง 6 ชั่วโมง ส่ำนั้นก็พอแล้ว เพราะว่าก็ผัวหาแด่ เฮาหาแด่จั่งซี้น่ะเนาะ ก็พออยู่ได้ว่าซั่นซะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่าตื่นมาล้างหน้าล้างตา รับความโชคความเฮงความปัง รับสิ่งดีๆเข้าบ้านพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ก็ ผัวว่าถ้าบ่โทรหานี่ก็สิบ่ตื่น ข้อยก็เลยว่า บ่ตื่นจั่งใด งานกงงานบ้านแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว ถ้างานบงงานบ้านบ่แล้วนี่ก็คือสิตื่นแต่เช้าพี่น้อง แต่ว่าตื่นมาเปิดหน้าตงหน้าต่าง เปิดเอาความเย็น เอาความชื้นความอับออกนอกบ้านแล้วเรียบร้อยเด้ ตื่นมาตั้งแต่ตี 5 6 โมงพู้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยแบบว่า เออ ได้ยินข่าวแบบนี้ก็ดีใจพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้หน้างานเด้อว่าหน้างานจะเป็นแบบใด เพราะว่า งานที่ข้อยเฮ็ดเป็นเสิร์ฟอาหารอยู่โรงเรียนก็ค่อนข้างจะหนักพี่น้อง เฮาต้องเก็บลงเก็บล้าง แต่ว่าก็เฮ็ดงานสองบ่อน แต่ว่าน้อยชั่วโมงพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ที่ว่าข้อยจะไปเริ่มงานนี่มันเป็นงานบ่อนเดียว แล้วก็หลายชั่วโมง ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคพี่น้อง แต่ว่าก็มาลุ้นเอาใจซ่อยกันว่าหน้างานจะเป็นแบบใด แต่ถามว่างานมันยุ่งยากปานใด ถามว่าสู้บ่ สู้เด้อพี่น้อง จั่งใดก็สู้